Khristian Bible siar lo, thlacham lo minung rinsantlak taktak an si dah lo ding. Kan Khristian kaihruaitu sungah Bible siar lo, thlacham lo, Pathian biakkhawm ziang siar lo minung tampi hruaitu ah kan ret. Himi hi a dik hrimhrim lo mi a si. Bible siar loin Khristian nun ṭhanso pitlin a theih lo i, thlarau mit amah ten a vang men thei lo. Hi Bible siar loin mah ten Pathian thu theih men hi a ngah lo. Pathian nih a ṭawngkam minung i kan theih tul mi hi a Bible a ṭawngkam sungah in ngansak zo. Pathian nih hi Bible thawn kharh khum theih chu a si lo nan, Pathian nih minung hrangah kan thlun ding, kan siar ding, kan nunpi ding hi Bible sungah in pek zo. Chumi kha siar lo, thlacham lo, nunpi lo Khristian hruaitu, Khristian mi pakhat si hi ziangtik manah rinsantlak le a hruai mi pawl thlarau lamah pitling ko in khoi tawk mun manah a thlenpi thei lo ding. Milian zet na si men thei, mifim zet na si men thei, Bible siar nun, thlacham nun nei lo chun, lungawi diriamnak, hnangamnak taktak hi na nunah a um lo lam kha na thei aw theu ko kha. Mi santlai lote, mi tereuh tete, mi ang lote kan si khal le, Bible a siar i thla a chamtu chu a nunah mi i thlirnakah, mi i zohnakah hin, hi nu hi pate hi chu daw a um ve, a nunnak hi lungawinak thawn a khat ve, a ṭawngkate, a mitmaite hi zoh a nuam ve, zoh a mawi ve ti mi i thazang lak mi ah a rak chang theu. Ṭawng thiam, thusim thiam a si lo manah a nun dan a tuah tuan mite ah hin Kharih mel hi a lang ringring. Unau pawl, Pathian thu kan theinak ding rangah Bible siar kan tul. Bible siar lopi i, thlacham lopi i thusim mi kaihruai hi chu Bible ah a ti vekin, mitchaw le mitchaw veve an kaihruai ah chun kham ah an panin an tla ding ti vekin, Bible siar lo, thlacham lo hruaitu chun a hruai mi pawl thawn an pani in zin pial ah, zin peng ah an zawhnak ding lamzin a tam sawn si. Churuangah zumtu, mi thangso, mi pitling kan si ding nakin, kan sinak dingah hin Bible hi kaih fek ding kan si. Bible siar loin nikhat hi liam siang ding a si rimrim lo. Ziang ruangah maw, Bible mun tampi ah, Bible sung i Psalm number za le leikua siarna 105-nak sungah, na thu chu ka ke rangah mei in a si, ka lamzin rangah tleunak a si, a ti. Kan hmailam felfiang faite i kan hmuh theinak ding rangah tleunak a si. Kan lamzin rang khalah tleunak a si.